Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I am not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ki dkhot ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, MCTODA, da yoh jamin ki ne jan miet hadien soo sngi wa da chah kem ha ki pulit ka East Khasi Hills, hajrong i pynbat wa pynkulmar ki hei thaw pynman i khih ha Mawryngkneng. Kiwa yah khmat ka MCTODA kynthup ki ya u President u Moslangdar Marngar, u Teibor Marngar, u Thrangbor Lyngdoh wa u Heibor Pariat, wei ha wa yoh jamin ki da wan choo ki da kiwa yung ha sem wa kiwa yah khmat ka seng nadooh ki tre truck wa kiwa yah truck. Ha wa pyrchang wow yaklam wa ki lad pathai khubor, neiliang Moslangdar da ong wa ym ye u ong i yi yi tangwa daw klam u hadien wa rai paidbah ha Mawryngkneng. Wa neiliang kiwa yah khmat ka MCTODA da lai ki cha Mawryngkneng yow i chem wa kiwi ki para dkhot yow chim rai. Kam wow pynkynmoo wa kini ki soo ngut da chah rah ki ya ka pulit ha ka 6 tarik, wa ki pulit da pynngat ki ki ha soo tylli ki mukotduma, hei wa da lai pan jamin ki ynnin ka sngi, wei da yoh ki wow mih ynne ka sngi na poh patok. Tæ ngi lah ban kyrni ei tang da lai dep ya kren paidbah chi tæ ja cha Mawryngkneng. Mo, ngi lah ma ka de kam paidbah, rai paidbah. Tæ ngi ne rai bek cha Mawryngkneng mo. Mo.